Goden Dag mitnene, dor bün ik noch es maal weer. Ik was in de Tüskentiet en betken krank. Bi mi was wat an 't Blöhen. Un zwar was dat de Gürtelrose. In 't Gesicht harr ik de. Un ik will nu es, wegen at ja överall nu de Veehseuchen ünnerwegens bünt, will ik us even en Gedicht vörlesen, wat ik es maakt hebb för enige Tiet. Un dor hebb ik nu hier mien Schaapsbild bi stahn, wegen at ik dacht, dat pass ok ganz goot. So, de Seuche. Ne rieken Buer, et was kene Frommen, den leet en Veehdokter es kommen. Dat ene Rietpeerd, so sagg sien Blage, dat lahmede al siet dree Dage. De Dokter behandeln foorts den Foot. So, Buer, sagg he, is alls weer goot. As se nu göngen ünner'n Bönnen, hörn se en Klagen un en Stönnen. Och, sagg de Buer, de Maagd ligg al dree Dage flach, ik weet nich, wat ehr schellen mag. Wenn I es na ehr kieken deen, dann sagg ik u ok en Dankeschön. Jo, Buer, för Lina do ik dat wall gerne, dat is ja so 'ne nette Deerne. As he tratt in de Kamer binnen, keek Lina munter ut dat Linnen. Ach, Lineken, wat schellt di dann? Segg, wat ik för di doon kann. Tegen miene Krankheit köön I nix maken. Ik bün an 't Streiken in egene Saken. Ik will mi hier in 't Bedde leggen, bes as ik mien Lohn heff kregen. Twee Monate wocht ik nu al drup, un vörher stah ik nich mehr up. Jo, Lina, ik verstah di genau. Du büst 'ne würklik kloke Frau. De Buer reep van buten: Dokter, weet I al, wat för 'ne Krankheit wesen sall? Ja, Buer, ik bün mi al gewiss, dat dat hier bi u 'ne Seuche is. He springt in Bedde, swuppdiwupp. Ik hebb se ok al. To, Lina, schick up. Goot gahn.